بسم اللہ الرحمن الرحیم تے السلام علیکم۔ تسیں ویکھ رہے او پنجاب ٹی وی 94 تے میں ہاں تہاڈا اپنا افضل بھٹی۔ ساڈے اج دے پنجابی ولاگ وچ چڑھدے تے لہندے پنجاب دے نال نال پوری دنیا چ جتھے جتھے پنجابی زبان بولی تے سمجھی جاندی، اسیں اوہناں نوں جی آیاں کہنے آں۔ ناظرین، بالآخر ڈکی بھائی 100 دن توں بعد رہا ہو گئے نیں۔ ڈکی بھائی نوں اودوں گرفتار کیتا سی بھائی ہوراں نے، جدوں ڈکی بھائی اک ایونٹ دے سلسلے چ ملائیشیا جا رہے سی ود وائف، اوہناں دی بیوی وی نال سی۔ اودوں ڈکی بھائی نوں ایئرپورٹ توں ایہناں نے گرفتار کر لیا سی۔ الزام لایا سی کہ ایہناں نے کوئی نا غلط کمرشل کیتی اے۔ تے پہلے تاں ڈکی بھائی نوں پتا ای نہیں سی نا بھئی کیوں ایہناں نے مینوں پھڑیا اے۔ کل ڈکی بھائی نے اک ولاگ کیتا اے کوئی 40-50 منٹ دا، اوہدے چ اوہناں نے سارا کجھ دسیا اے کہ اوہناں نال کی کی ظلم ہوندے رہے نیں۔ اوہنے کہیا، "گندا ہے پر دھندا ہے۔" ایہہ کالیاں بھیڈاں نا نہ ہون محکمیاں چ، تے ساڈے ملک ورگا ملک ای کوئی نہیں۔ ڈکی بھائی دے بقول اوہنوں ماردے رہے، کٹدے رہے تے اوہدے کولوں 9 کروڑ روپیہ ایہناں نے لے لیا، اوہدے اکاؤنٹاں چوں کڈھ لیا۔ اوہناں دا کہن سی کہ بھئی میرے کولوں ایہناں نے سارے پاس ورڈ لے لئے، جی میلاں دے پاس ورڈ لے لئے، فیر میرے کول ایہناں نے پیسے کڈھا لئے تے نال ایہہ وی کہن کہ توں باہر جانا چاہنا ایں کہ نہیں جانا چاہنا۔ بڑی تکلیف ہوئی، نال اوہ رو وی رہے سن۔ اوہ اک یوٹیوبر نیں، اوہناں نے محنت کر کے یوٹیوب توں پیسہ کمایا اے۔ اصل وچ نا مینوں اک بیلی آہندا بھئی ایہناں نے کیوں پھڑیا ایہناں نوں؟ میں اوہنوں دسیا، میں کہیا ایہہ ڈکی بھائی نوں نا ڈاکو بھائی سمجھ بیٹھے آ۔ ڈکی ڈاکو، ڈاکو ڈکی۔ ایہناں نوں سمجھ آئی کہ کوئی ڈاکو اے، تاں ایہناں نے پھڑ لیا۔ کہندا، "نہیں یار، توں وی ایویں ای ٹھوک دینا۔" میں کہیا، "مینوں تاں ایویں ای لگدا۔" اوہ کہندے جو سہی، اسیں اوہدے کولوں اینے کروڑ برآمد کیتا اے۔ تے فیر اوہ جدوں اوہناں نے ویکھیا داء نہیں لگا، فیر اوہناں نے عدالت جمع کرا دتا۔ اک فیصلہ انسان کردا اے تے اک فیصلہ رب وی کردا اے۔ اوہ فیر ایہناں نے فیصلہ جیہڑا کرنا سی کر لیا، فیر رب نے فیصلہ کیتا تے فیر ایہہ اج کل گرفتار ہو گئے۔ ہن ایہہ بھوگن گے سزا۔ تے ڈکی تاں آ گیا باہر، لیکن ایہناں نے اوہدے نال بڑا ظلم کیتا تے بڑا ماریا کٹیا، اوہدے پیسے وی کڈھ لئے۔ ایہدا ہن کون ذمہ دار اے؟ ایہہ جیہڑا 100 دن ڈکی بھائی اندر رہیا اے، ایہدا کوئی ذمہ دار ہے؟ کسے نے نہیں بننا۔ ساڈے ملک وچ کون ذمہ دار بندا اے؟ جو ہو گیا سو ہو گیا۔ ایہہ سی ڈکی بھائی دی کہانی۔ ڈکی بھائی خیر نال باہر آ گئے نیں۔ اوہ آہندے نیں نا کہ بھکھے نوں کوئی دیندا نہیں تے رجے نوں کوئی ویہندا نہیں۔ ایتھے کوئی رج جاوے تے اوہنوں کوئی برداشت نہیں کردا تے بھکھا مر جاوے تے اوہنوں کوئی روٹی نہیں دیندا۔ تے دوسری خبر اسیں دینی سی کہ قومی اسمبلی دے وچ کسے دے ڈگے پیسے۔ ظاہر اے کسے ایم این اے دے ای ڈگے ہونے نیں، کسے منسٹر دے ای ڈگے ہونے نیں، اوہ ای قومی اسمبلی جاندے نیں، میں توں تاں نہیں نا جا سکدے۔ اوہ لگ رہیا سن کوئی 35-40 ہزار روپیہ کہ اوہ 5-5 ہزار آلے نوٹ سن تے اوہ چک کے کسے نے چاچا صادق نوں دے دتے۔ ہن تسیں چاچا صادق آپدے پنڈ آلا نہ سمجھ لیا جے۔ اک تاں جیہڑے بچے نیں نا، اوہ چاچا صادق، سپیکر قومی اسمبلی، چاچا ای اے۔ بندہ تمیز نال گل کرے کہ اوہناں دا چاچا ای بندہ کہوے، اوہ وڈا جو اے، چاچا کہہ کے پکارنا چاہیدا۔ اوہ چاچے صادق نوں دے تے کسے نے۔ 35-40 ہزار لگ رہیا سی، کیونکہ اوہ چاچے صادق نے ہلائے نا تے اوہ معلوم ہو رہیا سی کہ ست اٹھ نوٹ ہیگے نیں 5-5 ہزار آلے۔ اوہ چاچے صادق نے کرسی تے بیٹھے نے آکھیا بھئی آہ کسے دے پیسے ڈگے نیں تے آپدا میرے کول لے لو تے ہتھ کھڑا کرو جیہدے پیسے نیں۔ تے اوہ کوئی 12-14 بندیاں نے ہتھ کھڑے کر تے، جیہڑے ایم این اے اگے بیٹھے سی ماسٹر دے اگے۔ جیویں ماسٹر بیٹھا ہوندا اے نا تے اگے کلاس بیٹھی ہوندی اے، تے ایویں سپیکر اچا بیٹھا ہوندا اے تے اگے بیٹھے ہوندے نیں ایم این اے سارے۔ اوہ کوئی 12-14 نے ہتھ کھڑے کر تے۔ اوہنے کہیا، "اینے تاں پیسے نہیں جنے ہتھ کھڑے ہو گئے نیں۔" ایہہ آ ساڈا ملک چلاؤندے آ، 200-250 بندہ ہوندا اے، ایہہ ہوندے آ قومی اسمبلی چ جیہڑے بہندے نیں، سینیٹ چ جیہڑے بہندے نیں۔ ہن بندہ پچھے بھئی اوہ کہندے نیں پیسے تے، بھاویں اوتھے کسے دے، جیہڑے وچ کم کم کردے نیں، اوہناں دے کسے دے غریب آدمی دے ڈگے ہون تے ایہناں نے ایویں ای ہتھ کھڑے کر تے۔ ہن بندہ کی کر سکدا؟ فیر کہندے جے کہ بھٹی یار توں ایویں ای گل کر دینا۔ ہن ایہہ ہوئی تے میں کیتی نا۔ آہ جواک ہسدے میری گل توں، میں تہانوں سدھی گل کرنا تے نہیں یقین تے سن لو اوتھے سرچ مار کے خبراں بھئی چاچے صادق نے اینج پیسے ہلائے کہ نہیں ہلائے۔ تے آہ چینل نوں سبسکرائب، لائک تے شیئر لازمی کریا جے۔ باقی اپنا خیال رکھیا جے تے اپنے پیسیاں دا، میرا مطلب اپنے بچیاں دا ای خیال رکھیا جے تے رب راکھا۔